Wha ahwo Isoko, epanọ a re ru izuwo otọ, oria ahwo Isoko, oye me ti dhesẹ rọ kẹ owhai na. Whe te ri etenẹ, whe re ruẹ nọ udo rọ etenẹ, udo avọ uru nọ a re ro du nye. Whe re rehọ ibi izuwo nọ whe ti ro ru izuwo na ze, enana eyaya, eye me ti ro ru izuwo na, whe re fi họ udo na. Nọ emagi, emagi na, whe re ghale kpo ibi ivẹ nọ ma ti fi ye. Nọ erierie na, atanikene nọ e lele gbe omamọ ore, nọ ekọ, nọ ezaza nọ e lele gbe omamọ ore. O te je owhẹ, whe sai fi idemegu ye re, rekọ enana ma ti ru na ma bi fi idemegu ye he. Nọ emeri nọ ma ti fihọ izuwo na, ma te rọ tọrọ fi ye no, o je a je sai rehiẹ rọ lọ. Ozi, oye ma fihọ kẹ izuwo otọ, yọ oye ma te rọ lọ izuwo na. Obọnana me re ti mu eware na, ugwe do me rọ, ugwe. A re fi ugwe fi ye re, ugwe na, oye me ti fi izuwo na, me re mu etu na. So wha rri ole. Whe fi ugwe na fi ye bu ga no ho. Whe te fi umutho ugwe na ye, whe re du ye. Me du izuwo na nye no. Erierie, oye me bi fi ye na. Ekọ, ekọ me bi fi ye re na. Whe re kpo umutho nọ whe gwọlọ fi ye, utu ejọ whe fi oma ye kpobi fi ye no. Whe re du ye ziezi re o nye. Whe re fi atanikene na, whe re rovie. Whe re rovie no. Yọ whe te kori oho atanikene na no. A be wo ye eho nana, whe re cha ino. Whe je fi atanikene na fi ye, whe re du ye kpobi kugbe. O re lele gbe omamọ ore. Whe re je du ye. Epanọ ma rehọ izuwo yaya ro ru na. Whe sai rehọ izuwo kpokpọ ro ru ei re, hayo izuwo aka. A je bru be kẹ se na. Me re ti fi ezaza na fi ye. Ezaza na me bi fi ye na. Whe re je du ye kpobi kugbe. Emagi, oye me bi fi ye na. Whe re ghale kpo ibi ivẹ. Ewo, me fi ye na. Whe re je du ye kugbe. Kẹ nọ eware na kpobi e re nye. E je nye no, me cha ame ra. Oye ra ame na te. Ọ je họrọ no. Whe re kwe ihe. Ame na họrọ no. Oye na izuwo na. Umutho nọ whe re ku fi ye. Ejo ejo. Wa wo cho pa ame na ye ni ne. Emeri na tọ ye. Kohwo kohwo nọ ọ rrọ akpọ na. Akpọ na bẹbẹ. Orọnikọ omọvo o bẹ na rọ oma ha. Otu jọ nọ a ku iwu na be fu kokoko na, nọ a bi whu no. Izuwo be du do kẹ unu nọ o rọ ta ẹme pa wa. Emeri nọ me tọnya no me bi fi họ ba izuwo na. Nọ ozizi ọ gwọlọ fi ba izuwo na, whe re du nye ziezi. Wha ahwo Isoko, enẹ a re ru izuwo otọ evaọ Isoko. Ore nana, o re ko oma na, omamọ eware, keme whe te ri ye, a fra ha, a fra oware ọvo evaọ etenẹ hẹ. Yọ ore nana, o re lele azẹ dhẹ ziezi evaọ oma. Yọ oware jọ nọ ohwo oyibo re se nọ ginseng, nọ o re lele udu na ru iruo ziezi, oye izuwo nana, oye ọ rẹ kẹ owhẹ. O whẹ nọ ore na, ọ ruẹ oma kpahe no. Whe te ri ye mu eware nọ ma ro ru izuwo nana kpobi, eware na kpobi a fra oware ọvo ho. Fikiere eware nọ e rẹ kẹ evaọ oma, e mai kpobi rọ ma lele epanọ Ọghẹnẹ ọ rọ mai. Nọ oria ahwo Isoko, ozi avọ izuwo otọ. Please kindly follow us on our Facebook pages, Isoko Channel Radio and Television and Isoko Channel TV. Kindly subscribe to our YouTube channel, Isoko Channel TV, so that you can get access to all our lecture series. I remain your presenter, Erasmus Ugbome. Wha ahwo Isoko, wha lele omai evaọ eware ẹmeta mai na, evaọ iFacebook, evaọ Isoko Channel Radio and Television, avọ Isoko Channel TV, evaọ YouTube, lele omai, subscribe evaọ Isoko Channel TV, re oware kpobi nọ ma fihọ, whe re rue riẹ. If you have advice or any comment, kindly email us at isokochanneltv@gmail.com or call our telephone number at 09021146595. Ahwo mai, whe te wo onọ, hayo ẹme jọ nọ whe gwọlọ ta rọ kugbe omai, hayo whe gwọlọ nọ ma wuhrẹ owhẹ, hayo ọmọ ra, vi ovuẹ ro se omai evaọ email mi, nọ o rrọ isokochanneltv@gmail.com. Hayo whe re se omai evaọ oteme mai, nọ o rrọ 090211465 95, 09021146595. Me te ta nọ me rọ Isoko ro se ei, wha ahwo buobu wha te sai te riẹ hẹ. Oye me re rọ oyibo ro se ei na. Wha do.